السلام علیکم سامعین، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سیواگ۔ تساں ݙیہدے پئے وے عباس سیواگ تھل ثقافتی رنگ۔ ہک ٻہوں ہی مشہور و معروف ضرب المثل ہے، مثال ہے کہ لڳ ڳیا تیر تے نہ لڳا تاں تکا۔ اے جیڑھے ویلے قسمت تہاݙے تے مہربان ہوندی ہے، اوں ویلے تہاݙے اندازے ہی اتنے پرفیکٹ ہوندن، اتنے پختہ ہوندن کہ تساں ہر میدان دے وچ ہیرو بݨ ویندے وے۔ ہک چھوٹی جیݙی مثال دے نال میں تساں دوستاں کوں ایہ ڳالھ سمجھاوݨا چاہنداں کہ لڳ ڳیا تیر، نہ لڳا تاں تکا۔ بادشاہ زادی دا نولکھا ہار ہئی تے او گم تھی ڳیا، تے جیڑھے ویلے او ہار گم تھیا تے محل دے وچ ایویں شور غل مچا کہ بادشاہ زادی دا نولکھا ہار گم تھی ڳئے۔ انہاں نے ہک حساب کتاب کرݨ والے بندے کوں سݙوایا۔ اوں آکھیا آ لالا ساݙا حساب کر۔ اوں ݙٹھا، اوکوں پتہ چھنوں لڳدا کاینا ہئی۔ پہلی دفعہ او کہیں بادشاہ دے وٹے چڑھا۔ تے بادشاہ نے آکھیا کہ توں پتہ کر۔ اوں آکھیا جی میکوں ٹائم ݙیو، تاں میں حساب کتاب کریساں، میں پڑھساں، ول تہاکوں میں ݙسیساں کہ اصل مجرم کون ہے، ہار کہیں چرائے۔ مہینے دا اوں ٹائم گھدا، اوں لنگر طعام کھاوݨے شروع کر ݙتے، رڄ رڄ کے اوں مال کھادا۔ آخری ݙیہاڑ ہئی دوستو، رات دا ٹائم ہئی، اے رڄا پڄا ہویا، ایکوں خیال آیا کہ شاید کل میݙی زندگی دا آخری ݙینہہ ہے کہ بادشاہ میکوں پھاہ لوا ݙیسی۔ ایں آپݨے ڈھڈھ تے ہتھ ماریا تے آکھس گوگڑ، اڄ تاں رڄ کے کھا گھن، کل تیں دنیا تے کونی ہووݨا۔ انہاں دی کہیں ٻانھی دا ناں، کہیں نوکراݨی دا ناں گوگڑ ہئی۔ جیڑھے ویلے اوں اے آواز سݨیا، او آ کے اوں پیر پکڑ گھدے۔ اوں آکھے توں تاں اللہ پاک دا پہنچا ہویا بزرگ ہیں تے خدا دا واسطہ ہئی تے میکوں ایں مصیبت کنے بچا گھن۔ تے اللہ دا ناں ہئی وی تے توں اے ڳالھ کہیں کوں نہ ݙسا، ہار میݙے کول ہے۔ اچھا، اوں آکھے توں ٹینشن نہ گھن، تیکوں بچینا۔ فلاݨی جا دا جیڑھا جالا ہے نا، توں اوں جالے چ ہار رکھ چا۔ میں سویرے اکھیساں کہ بادشاہ زادی دھاوݨ ڳئی ہے تے اوکوں ہار بھل ڳئے تے کہیں نہیں چایا۔ سویرے کچہری لڳی، اے بندہ پہنچ ڳیا۔ اے بڑا خوش و نہال تھی کے لت تے لت چاڑھ کے ٻیٹھا تے بادشاہ کوں آکھا کہ سئیں بادشاہ زادی دھاوݨ ڳئی ہے تے اوں ہار اوں جالے چ کھڑائے تے ہار جالے وچ لاتھا ہے، تساں چا گھنو۔ خیر جی، ڳئے ونڄن تاں ہار موجود ہئی۔ بادشاہ نے اوکوں نال رکھ گھدا کہ روزمرہ دیاں چیزاں جیڑھیاں ساݙیاں ڳلسن یا جیڑھی ساݙی مشکل ہوسی، توں ساݙے نال نال رہسیں پیا۔ اوں بڑا انعام و اکرام اوکوں ݙتا۔ بادشاہ تے بندہ رل کے سفر کریندے پئے ہن تاں بادشاہ نے اے ایویں ہوا اچ ہتھ مارا تے ایندے کنے پچھا، ہاں بھئی اے کے شے؟ میݙے ہتھ اچ کے شے؟ اے گھٻرا کے نا، ایندا ناں ہئی ٹݙا۔ ایں آکھے ٹݙا اڄ مر ڳئیں۔ بادشاہ بڑا حیران تھیا، ایں کھولا تاں ہتھ اچ ٹݙا ہئی۔ آکھے یار توں تاں بڑا پہنچا ہویا بزرگ ہیں۔ امید کرینا کہ اے جیڑھا میݙا پیغام ہئی، جیڑھی چیز میں تساں دوستاں کوں سمجھاوݨا چاہندا ہاں، اتھوں کجھ سمجھ آ ڳئی ہوسی کہ جیڑھے ویلے کہیں دا تیر لڳ ویندے تاں تیر ہے، نہ لڳے تاں تکا ہے۔ یعنی بظاہر او کوئی شے کونا ہئی۔ جیڑھے ویلے تہاݙا مقدر ساتھ ݙیندا پیا ہوندا ہے، اوں ویلے تساں پٹھا وی مارو تاں سدھا لڳدا ہے، سدھا مارو وی سدھا لڳدا ہے۔ تاں ایکوں آہدن سرائیکی دے وچ لڳ ڳیا تیر، نہ لڳا تاں تکا۔ اگر ویڈیو پسند آوے تاں دوستاں اور فیملی ممبر دے نال شیئر کرائے اور ساݙے چینل کوں وی ضرور سبسکرائب کریسو۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.